Tout moun, piti kon gran, chivé nwè, chivé blan, chivé koloryé, on bèl bonjou. Nou jòdi jou mèkrédi 17 mé 2023, yo ka di mèkrédi jou a timoun paskè yo pa tini lékòl, mé mèkrédi osi sé jou a lapriyè pou nou advantis paskè nou ni réinyon a lapriyè an nou. É nou ka kontinyé ti kozé la, ti kozé niméwo 8 la, saba la é lafen la. É jòdi jou nou kay vwè kréyasyon, saba é bout a sé tan la. Kréyasyon, saba é bout a sé tan la. Wi, zò gadé an lèspri la, mwen savé, wi, zò gadé, wi, Éfézyen 3, vèsé 9, an vèsyon Segond 21 la, ki ka di nou: É pou révélé pou tout sé nonm la, ki mannyè sa ké fèt, mistè la ki kaché dèpi tout tan la an Bondyé, sila ki kréyé tout pa Jézi Kris. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, mèsi anpil pou lèson la kè nou kay ouvè, sa nou kay vwè, sa nou kay konprann, sa nou ka pozé nou kon kèsyon é kè ou ka ban nou répons. Mèsi anpil. Adan kréyasyon, saba la é bout a sé tan la, ka ou kay aprann nou, ében, antouka, ouvè lèspri an nou pou sa ou kay di nou. Mwen priyé'w an non a gason a'w, sé sa menm. É wi, sa pati é byen pati, wi, é sa ka fè on bon enpé tan. Mé ki biten? Enben, sa ka fè milya lanné sa komansé. Mé ki koté sa komansé? An syèl la. É ka i komansé? Mé ben, sé gran dézòd la. É adan gran dézòd la, sa an jé la, sé kèsyon a lotorité a Bondyé. É katèl lasa, sé menm la ki tini jòdi la. Katèl la, sé défi. Yonn apré lòt, nou kay li Apokalips 14, vèsé 7, vèsé 9 la, é vèsé 12 la. É nou ké fè on ègzèsis, nou ké sentétizé sé vèsé lasa ka konplété sé fraz la. Apokalips 14, vèsé 7 ka di nou: I té ka hélé épi on lavwa fò ki ka di, kè zò tini lakrentitid a Bondyé é kè zò voyé glwa monté pou li, paskè lè a jijman a'y rivé, adoré sila ki fè syèl la, latè la, lanmè la, é sé sous dlo la. Donk, Apokalips 14, vèsé 7, sé on hélé a adoré sila ki fè syèl la, latè la, lanmè la, é sé sous dlo la. Apokalips 14, vèsé 9, li ka di nou: É on dòt, on twazyèm zanj té ka suiv li ka hélé épi on lavwa fò, si on moun ka adoré bèt la é imaj a'y, é si i ka risivwè mak la si fon a'y oben si lanmen a'y. Alòs, Apokalips 14, vèsé 9, ében, sé on hélé séryé a pa adoré bèt la é imaj a'y. Apokalips 14, vèsé 12 ka di nou: Sé konyéla, sé aprézan kè sa nésésè pou sé sen la dè pa moli, dè pa lagé, sila ki ka gadé sé lòd a Bondyé la, é fwa la kè yo tini adan Jézi. Alòs, Apokalips 14, vèsé 12 ka palé dè on pèp ki ka gadé sé lòd a Bondyé la, é fwa la kè yo tini adan Jézi. É wi, sé pasaj lasa pé pa pi klè ki sa. Yo ka fè nou vwè kè adan sé dènyé jou la, chiraj la ki tini adan sé dé kan lasa, kan a byen la é kan a mal la, kan a Kris é kan a Satan, ében, sé avan tout pou sav kilès la ki mérité adorasyon la, pou ki kan kè nou ka panché. Èskè nou ka adoré Kréyatè la, oben èskè nou ka adoré bèt la? É paskè kréyasyon la, ében, sé'y ki souch a tou sa kè nou ka kwè. É apré tout, kilès la ki té tini on sans andèwò a on Bondyé kréyatè? Donk, paskè kréyasyon la, ében, sé'y ki souch a tou sa kè nou ka kwè, saba a sétyèm jou la, ki tini plas a'y pou bon adan rakontaj la si kréyasyon la kè ou ka twouvé adan Jénèz la, Jénèz 2, vèsé 1 a 3, ében, i sé mak la pou tout tan la é ki pé ké janmen chanjé a kréyasyon lasa. I ka sinifyé fondamantalman aprann la ki pli fondamantal la, Bondyé tousèl, sé li menm ki pli fondamantal. Pran sa ki défandi pran, saba la, sé konsi ou ka pran otorité a Sényè la si plan la ki pli fondamantal la ki tini, ta Bondyé la ki kréyatè. Sé pran tout pou déchouké tout. Sé chèché a pran plas a Bondyé li menm. 2 Tésalonisyen 2, vèsé 4 ka di nou'y: Lènmi la ki vé monté, ki vé alé pli ho kont tou sa kè yo ka rélé Bondyé oben kè yo ka adoré, i ké alé jiska sisit kon Bondyé adan tanp a Bondyé, é ka hélé ho é fò kè sé li menm ki sé Bondyé. Asiré pa pétèt, vré anjé la pou sé dènyé jou la, sé ké lanmou an nou é fidélité an nou pou Jézi. Mé dapré Bib la, lanmou lasa i ka fèt dapré kouté an nou a sé lòd la. 1 Jan 5 vèsé 3, Apokalips 14 vèsé 12. Mé wi, si ou tini lanmou pou Bondyé, ou ké rèspèkté sé lòd a'y la. É sé lòd a'y, yo lasa, a pa on chaj, on, monchè. É wi, sa nésésè kè konyéla, kè sé sen-la yo ka pèsévéré, yo ka gadé sé lòd a Bondyé-la, é fwa-la kè yo tini an Jézi. É wi, é nou ka vwè kè Saba-la, adan tousa, a li tousèl, adan sé lòd-lasa, ében, i ka soutyenn tout, paskè i ka voyé nou a vwè on Bondyé ki Kréyatè-la. Ègzòd 20, vèsé 8 a 11. Sonjé dè fè dè jou a pozé-lasa on jou sen. Pandan 6 jou, monchè, ou ké travay, ou ké fè tou sa kè ou tini a fè. Mé sétyèm jou-la, sé jou a pozé a Létènèl Bondyé a'w. Fo pa ou la ka pòté mannèv, ka fè pon travay, ni vou, ni tifi a'w, ni gason a'w, ni èsklav a'w, ni bòn a'w, ni chèptèl a'w, ni moun vini la ki ka rété an kaz a'w. Mé wi, sa vré, an 6 jou, Létènèl i fè syèl-la, latè-la, lanmè-la, é tou sa kè ou ka twouvé adan'y. É i pozé'y pou sétyèm jou-la. Mi sé pou sa kè Létènèl i béni jou a pozé-lasa, é i fè dè li on jou sen. Alòs, pa étonné'w kè sa ka twouvé kè sé mak andéwò-la a séparasyon-la final-la, antrè sila ki ka adoré Sényè-la é sila ki ka adoré bèt-la, Apokalips 14, vèsé 11 é 12 kè nou ja vwè. Difèt dè karaktè fondamantal-la é ésansyèl-la a Saba-la pou tout rèstan-la, sa rèd menm dè vwè ki mannyè kèsyon-la final a adorasyon-la a Kréyatè-la, i pé touné alantou a on dòt biten. Onlo moun, kouté sa, onlo moun ka di sa pa ka fè pon diférans dè sav ki jou pou yo suiv, dépi kè yo ka suiv yonn. Ki mannyè, Bib-la adan men a zòt, zòt ka réponn a sa kè yo di la la? Sèl biten an pé di yo, Bib-la ka di, i bay on jou èspésyal, i pa bay nenpòt ki jou. Sa maké sétyèm jou a Létènèl, sa pa maké senkyèm, dézyèm, twazyèm jou an mwen. Dayè, ki jou ki ta'w? Ou kréyé on jou? Nou kréyé on jou? Nou sé Bondyé? Sé vré kè sa an kay di la, i pa ni ayen a vwè, mé an ka ba'w on ègzanp. Si on moun di'w tèl jou, vini tèl jou-lasa, an ki jou-lasa, en, ou ké tini on paktòl ké atann vou. Ou ké pran on dòt jou pou vini, é ou ké twouvé on biten? Ou pé twouvé ahak, paskè ou pa vin jou-lasa. Ében, si ou vin on dòt jou pou adoré, an réyalité, ou pé ké adoré menm, é pé tini ayen kè ou ké gannyé, ou ké pèd. É a pa nenpòt biten ou ké pèd. Konprann sa an vé di. É sé si sa kè nou ka bout pou jòdi-la, nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi anpil pou bèl lèson-lasa. I bèl adan tout sila ki bèl la osi, yo tout bèl, paskè yo tini bèl pawòl pou nou, pawòl pou fè nou konprann, a pa pawòl pou fè bèbèl, a pa pawòl pou chèptèl, sé pawòl pou nonm é fanm, a pa pawòl ki ka chèché a vann vou pou twouvé'w pèd pou tout tan, mé sé pawòl pou fè'w gannyé lavi-la pou tout tan. A pa pawòl ki pa tini pwa, sé pawòl ki tini pwa pou konsyans, pou sila ki ka lésé'y touché'y. A pa pawòl pou sa rété kouché, mé pou sa lévé. Tou sa ki adan pawòl-la, pran'y é konparé'y épi sa moun ka di'w. É pa rajouté si dèyè a'y, paskè si-lasa ké siyé èspérans a'w, é ké rété enki si adan zyé a'w pou pléré. Mèsi, Papa, dè ban nou sitiyasyon-la kon i yé, réyalité-la, réyalité a kréyasyon-la, Saba-la, é sé bout a sé tan-la. Pandan kè nou tini tan ankò, kè épi pawòl-la nou fè kò, pou kè nou rété abò. Paskè lòt bò-la pa bon bò, sé mové bò. Si ou gadé byen, ou ké vwè kè Satan ka ranjé sé bò-la, pou ranjé myé zafè a'w, pou kè ou twouvé'w abò, abò bato a'y ki krévé. I ja koulé é i ka fè'w konprann kè i ka floté toujou. Alò, san nou di, Kaptenn Jézi, mwen ka rété abò. Pa bizwen sav ka ki ka fèt ababò oben atribò. Ou ka okipé'w dè tout bò. Mèsi, Papa, paskè èvè'w mwen ké rivé lòt bò. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.